Ama, ena, olif, tataf, hit ta'eku ten anbi lasi Mapaloli Nekaf nako kanal YouTube Uab Meto, henati at nen An Aknino anbi lasi Mapaloli Nekaf. Nahun het nen An, alakit at onen. Ama, hem nen mani Ho A'am, bab mam tuntau kai meki Ho Smanam Knino, nati Ho A'am natua bi hai monim talantia nabalbal. Amin. An Knino hit at nen, in nakan nak: Menu ma susel nako Uisneno. Mabeti anbi Yeremia nakaf 25, ela 15 talantia 29. Ma antopus neu kit mabeti anbi in ela 15. In hanan nak: Uisneno nak au, in na'an nak, maiti nai nako Au nukuk susel manukat, ma ambo mam bati neu ale kanan mansian anbi pah-pah le Au leun ko henati mutiaba. Ama, ena, olif, tataf, aiti hit atenab. Kalu bi tabu mese, atoni mese in nahin nak bi tabu es-tabu es hit mes teuk tok maneat, bi nane te in nem in fenekit. Henati at panat hiti monik nako maneat ma susel le hita euk tok ne. Mes hit ka tafa tenab neu fenekat le in an fe neu kit. Hit anggap remeh, hit kat panat fa hiti monik nako fenekat le in an fe kit i, nak bi tabu mese hit mes teuk tok susel manukat. Leka antia in tabun hit teuk tok susel manukat, au uhin pasti hit mui tenab mat menyesal, natuin fenekat alekot le nem nako hit bia hit kat simo ma tapan, oke te hit ka tanaoba fa. Es nane leka hit teuk tok susel hit ka tahin fa neu hit at moe on me ka. Anbi An Knino hit at nen, yang na Yeremia in fe plenat neu to knino sin, natuin Uisneno an fe fenekat neun, henati in natiaba neu ale kanan to Israel, nak In mes an fe neu sin ale kanan plenat susel manukat, natuin ale kanan moet-moet amleut le sin nanaoban bi sin monin. Mes leka to Israel sin nen lasi le i, sin kan tau fa neka, sin kan panat fa sin monik, sin tua keno. Ma leka antia in tabun sin euk nok susel manukat, sin natenab, sin nanenu sin moe on me. Sinin menyesal natuin sin kan panat fa sin tua keno. Es nane, anbi An Knino hit nen anbi neno i, an fenekit fain on to knino. Leka hit at nen fenekat alekot le nem nako hit bia henati at panat hiti monik, maut het simo, tapan, ma oke te tanaoba. Kais tatenab tak fenekat le nem nako hit bia nane fain on akan mese, fain on molok amleut neu hiti monik. Mes soat simo nok nek amneot ma nek leko. Kalu bi tabu es-tabu es hit euk tok maneat, hit tahin ma tatiaba hiti monik. Bi nane fain on to knino, alakit panat hit tuak, natuin hit ka tahin fa neu bi tabu-tabu amnemat hit euk tok susel manukat sa ka. An Knino tunu kit on le nane, ma alakit onen. Syukur terima kasih, Usi. Hem nen mani nok alekot. Bab kai bi tabu i meki Ho Smanam Knino. Amin. Kais at nikan henati at like, subscribe, at bo mat bati neu hit bia ma hit bia nusi.